Јакшылар, кӱндӱлӱ нӧкӧрлӧр. Мен бу проектти озо 2018 јылда баштап турарымда, проекттиҥ ады «Жизнь обычных австрийцев» болгон. Эмди мен Республика Австрияныҥ гражданины. Оккупационный Рашала мени не де колбобой јат. Менде кандый да, не, российский документтер эмди јок. Всё, прости-прощай называется. И бу јолдо мен не турганым, кӧрӧр, бу мындый агаштарды, будактар ла ӧлӧҥ-чӧп, јалбырактар, трактористтер машиналу јорыктаза, бу ӱзе агаштардыҥ јалбырактары улустыҥ бажына тӱшпезин деп, не, австрийский јасактарла кӧрӧр болзо, бу ӱзе будактарды, агаштарды дезе бӱдӱнге јыгып эмес, мынайда арчып, кыскартар керек не. Бу будактарды мен слерге кӧргӱзип берейин. Мындый вертикальный фрезала трактор бо, ол эмезе ондый јаан машиналар келтирген, Mercedes Unimog.